Te mea ʻāreʻa, hoʻi te vārua i te Atua ra, e te tino, ʻaita terā taʻata e vai faʻahou ra, ʻaita ʻōna e oraora faʻahou ra. Terā parau ē, e ora noa ia, e haʻavare te reira nō ʻō mai Tātani, ʻia haere roa tātou i roto i te Tenete pene 3, e te ʻīrava 4. Teie, nō hea mai terā, mea nāhea paʻi te reira haʻapiʻiraʻa e te taeraʻa mai i roto i te taʻata? Nō reira ia, te Pīpīria, te haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria, e tā te Pīpīria i haʻapiʻi mai, terā ia tā te Atua i hōroʻa atu i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i roto i te nūnaʻa ʻĀti Iuda. Te parau nō te taʻata, hōʻē te taʻata, e taʻatoʻa te taʻata. Teie rā, te taʻatoʻaraʻa, e nehenehe ʻōna e paraparau i te taʻata, e nehenehe atoʻa rā ʻōna e paraparau i te Atua. ʻIa pohe noa atu rā ʻōna, eʻita ʻōna e nehenehe faʻahou e paraparau i te taʻata, eʻita ʻōna e nehenehe faʻahou e paraparau i te Atua, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, e te reira ʻaramoinaraʻa, e tae noa atu i te mahana Ietu e hoʻi mai ai, i reira te taʻata ʻo tei pohe e ora faʻahou mai ai, mai te peu ē, tō te taime te ora ra ʻōna, ʻua māʻiti paʻi ʻōna ē, nō te Atua ʻōna. ʻIa hoʻi mai, ʻia oti te ʻāvaʻe, ʻia hoʻi mai, faʻataʻa hoʻi ia te Atua iāna, nō te pātireia. Te reira paʻi, huru ē, te haʻapiʻiraʻa hape, terā ia te aturiraʻa mai, te aturiraʻa nō roto mai i terā mau taʻata, parau paʻi e taʻata feiā māramarama, filosofo, e mau taʻata Hereni, i roto i tā rātou hiʻoraʻa, te taʻata e piti paʻi tōna tuhaʻa. Hōʻē tuhaʻa tino, e hōʻē tuhaʻa vārua. Terā tuhaʻa vārua, mea oraora noa. Terā tuhaʻa tino, nehenehe ʻoe e rave mai i tā ʻoe manaʻo, e haere ʻoe e taiʻa, haere ʻoe e ʻite roa i te mau ʻohipa, ʻaita e peʻapeʻa i te reira e tino ʻia pohe atu. Terā rā tuhaʻa vārua, e au paʻi ʻōna ʻia aupuru-maitaʻi-hia. E ʻere rā te reira i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, nā te taʻata te reira faʻanahoraʻa. Tā te Pīpīria i haʻapiʻi mai, tāna i haʻapiʻi mai i tōna pupu taʻatoʻa ʻĪteraʻera, tāna i vaiiho mai i roto i tāna parau, te taʻata, hōʻē ʻōna, hōʻē taʻatoʻa. E tuʻu-anaʻe-hia mai te ora i roto iāna, terā taʻatoʻa, e nehenehe ʻōna e ʻati atu i te taʻata, e nehenehe atoʻa ʻōna e ʻati atu i te Atua. ʻUa pohe anaʻe ʻōna, ʻaita hoʻi, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, eʻita ʻōna e nehenehe e paraparau faʻahou i te taʻata, eʻita ʻōna e nehenehe e paraparau faʻahou i te Atua, ia e tae roa atu i terā mahana e hoʻi mai Ietu, e hiʻopoʻahia ai te mau mea atoʻa, ʻia ʻite faʻaoti rā tāna i faʻaoti, i roto i te tino nei. Te reira ia tā tātou i tuatāpapa mai. Te auraʻa ra, ʻua pohe anaʻe te taʻata, ʻaita hoʻi e ʻohipa faʻahou e rave. Teie mau ʻīrava tā tātou e tuatāpapa mai, mea nāhea ʻia faʻatano i niʻa i te reira manaʻo, tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ra? ʻUa pohe anaʻe, ʻaita faʻahou. E aha ia te auraʻa o teie mau ʻīrava, e ʻia taiʻo-anaʻe-hia, mai te mea ra ē, te oraora noa ra te taʻata, ʻāreʻa i roto i te parau mau ʻua pohe ʻōna. E aha paʻi ia te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia mai ra? Te reira, te haʻapotoraʻa paʻi ia. Teie paʻi vārua tei aʻohia i roto i te tāpeʻaraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou Petero 1, pene 3, ʻīrava 13, e tae noa atu i te 20. Tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa ē, nāhea tō te Mesia aʻoraʻa i te mau vārua i roto i te tāpeʻaraʻa, te anotau atoʻa o Noa, ʻorometua Hiro? ʻĒ, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa, ʻua faʻaroʻo mai tāʻu e ui nei. Roto hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma, te parau hoʻi nō teie nei mau ʻīrava tuea ʻore. Mea nāhea teie nei mau ʻīrava i ʻore ai tuea faʻahou? Nā te taʻata ānei i faʻahuru ʻē, nā te Atua ānei i faʻahuru ʻē, i ʻore ai rātou i tuea faʻahou ai? E teie nei poʻipoʻi, tē faʻahitihia ra teie nei manaʻo i roto i te hōʻē, i te pene 3, ʻīrava 13, tae noa atu i te mau ʻīrava i muri mai. Te parau ia nō te aʻoraʻa o Ietu. Te mea mātāmua e au ʻia nehenehe ʻia faʻahitihia, te parau nō te aʻoraʻa. ʻIa aʻo tātou, e aha te faʻanahoraʻa, e aha te fā, ʻia aʻo anaʻe tātou i te hōʻē ʻorometua ānei, ʻia aʻo anaʻe Ietu, e aha tōna fā? ʻIa nehenehe te mau taʻata ʻia faʻaroʻo mai teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa, e ʻia nehenehe teie nei mau parau ʻia taui te oraraʻa o te hōʻē taʻata, ʻo tei māʻiti paha i te oraraʻa, i te hōʻē oraraʻa ʻino, e ʻua hinaʻaro te Fatu ʻia nehenehe ʻia tauihia rātou, ʻia riro mai ei mau taʻata maitaʻi. Te mea mātāmua i roto i te aʻoraʻa. Terā ia tōna auraʻa, mai te peu tē aʻo nei Ietu i te mau taʻata ʻo tei pohe, ʻo tei taʻoto, ʻo tei ʻore e faʻaroʻo faʻahou, e aha paʻi ia tōna tuearaʻa i te parau ē, nō te paraparauraʻa tātou, te aʻoraʻa tātou i te mau taʻata, tātou e tariʻa faʻahou nō te faʻaroʻo, nō te ʻapo mai i te reira mau mea, te mea mātāmua e nehenehe e parau. Teie, e aha ia te auraʻa terā parau ē, tē aʻo nei Ietu i te mau vārua e nō teie nei mau taʻata i te tau ra o Noa? E aha te faufaʻa, nō te aha te taʻata e manaʻo ai, te reira mau ā ʻo tei tupu? Te mea e au tātou ʻia tāpeʻa mai i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, e nei i te tahi faʻanahoraʻa, e au tātou ʻia hiʻo ʻāfaro noa, nā roto i te reo farāni, sens littéral. E taipe, e tāpaʻo rā te reira, e aha tōna auraʻa? ʻIa faʻahiti anaʻe te parau nō te hōʻē taʻata ʻo tei tāpeʻahia, terā tōna auraʻa, ʻaita tōna tiʻamāraʻa faʻahou. ʻIta ʻōna e nehe faʻahou e haere i te vāhi ʻo tāna e hinaʻaro ra, nō te mea ʻua tāpeʻahia ʻōna, tei roto ʻōna i te fare, fare tāpeʻahia ai ʻōna. Terā tōna auraʻa, teie nei faʻanahoraʻa, e ʻere ia nō te paraparau i te mau taʻata ʻo tei pohe, mau taʻata rā ʻo tei aha. E taipe, e tāpaʻo ʻo tei ʻōpanipanihia, tā te hara i faʻatupu i roto i tō rātou nei oraraʻa, nō te mea ʻua māʻiti rātou nā te vārua ʻenemi rātou e arataʻi, ʻaita rātou e māʻiti nā te Atua rātou e arataʻi. Terā tōna auraʻa, mai te peu e vaiiho tātou i te vārua o te Atua i arataʻi ia tātou, e ʻere ia tātou i te mau feiā ʻo tei pōnaohia, ʻo tei tāpeʻahia. E riro rā tātou i te mau taʻata ʻua tiʻamā tātou. E te mea faufaʻa ia nō tātou ʻia māramarama maitaʻi i te mea. I roto i teie nei hepetoma, teie nei mau ʻīrava ʻo te ʻore e tuea ra, ia au i tō tātou manaʻo. E au rā tātou ʻia māramarama maitaʻi. Te Atua, te Atua faʻanaho maitaʻi ʻōna i tāna ʻohipa. Te manaʻo nei te taʻata ʻaita e tuea ra, ʻaore rā, te tito ra te manaʻo tā te Atua e hōroʻa mai, ʻaita roa atu. Nā te taʻata e faʻatito ra i tōna iho manaʻo. Te faʻanahoraʻa a te Atua mea māramarama, mea nahonaho maitaʻi. ʻEiaha rā tātou e hāmani i tō tātou manaʻo e riro parau ē, ʻaita, nā te Atua e faʻatito ra i te manaʻo. ʻAita roa atu te Atua faʻaʻite manaʻo ia nei, manaʻo e tito. Nā tātou hoʻi rā, nā te taʻata noa e ʻimi i te mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe atu rā tōna mau manaʻo ʻia tito, e ʻia ʻore i ʻāfaro faʻahou. Nō te mea te faʻahaʻamanaʻo mai ra te ʻīrava tāmau nō teie nei hepetoma, nā ʻō ra, te ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra. Te mea i pāpaʻihia, mea māramarama maitaʻi mai te peu e ani tātou i te vārua o te Atua, ʻia māramarama tātou. Mai te peu, nā roto noa tātou i tō tātou ʻite, tō tātou, parau tātou, tō tātou ʻaravihi, ʻua ʻite ra tātou i tō tātou ʻaravihi, mea maʻua roa tātou i mua i te faʻanahoraʻa a te Atua. Terā rā, ʻia nehenehe tātou ʻia vaiiho i te vārua maitaʻi ʻia arataʻi i tō tātou mau manaʻo, e mai te peu ʻia vaiiho ra tātou i te vārua o te Atua ʻia arataʻi i tō tātou mau manaʻo, e ʻita ia tātou e roto i te riruraʻa, ʻaita. E māramarama hoʻi tātou, ia au i te mea ʻo tā te Atua i nehenehe e haʻapiʻi mai ia tātou. Te fifi noa ra i te hiʻoraʻa, ʻaita paʻi tātou e, nō tō tātou māramarama ʻore, parau atu ra ia tātou ē, te tito ra te manaʻo, te faʻahapa ra te Atua i tāna faʻanahoraʻa, ʻaita te Atua e nehenehe e faʻahapa i tāna iho faʻanahoraʻa. Nō te mea tāna faʻanahoraʻa, nō te haʻamaitaʻi, nō te tauturu i te taʻata. E ʻita ʻōna e tuʻu mai i te mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia topa i roto i te riruraʻa, e ʻere roa atu i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro nō te taʻata nei. Terā paʻi te mau manaʻo mātāmua nō teie nei ʻīrava i roto i teie nei Petero 1 i te pene 3, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Freddy. Te taime i vai ai i roto tōna tino i te menema, ʻua haere ʻo Ietu i Hāte nō te aʻoraʻa i te feiā i ora hou te tīruviraʻa. E aha te manaʻo nō ʻoe i mea, ʻorometua? Te reira, e rua, te reira paʻi tā te taʻata e manaʻo ra, i terā taime ʻa pohe ai Ietu, ʻua haere paʻi tōna vārua e haʻapiʻi i terā mau taʻata i pohepohe, terā mau taʻata i faʻaroʻo ʻore i te ʻanotau o Noa ra. E te uiraʻa ʻo te reira, mau hoa, ʻua hiʻo i terā poheraʻa o Ietu i roto i terā ārea, mai te Faraire e tae roa mai te mahana mātāmua, te mahana mātāmua tā tātou i Tahiti nei e piʻi nei e Tāpati. I roto i te reira ārea, ʻua haere mau hoa ʻo Ietu, tōna vārua e haʻapiʻi i terā mau taʻata pohepohe e pārahi ra i Hāte, e ʻaore rā ʻaita? Te pāhonoraʻa, ʻaita, nō te mea ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou nōna. I roto i te Hepera pene 9, ʻīrava 27, 57 e te 58, te nā ʻō ra, ʻia pohe te taʻata hōʻē poheraʻa, i muri mai e haʻavāraʻa, te auraʻa ra, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou ʻia pohe. Teie nei rā, e aha paʻi te auraʻa tā Petero e hinaʻaro ra e haʻapiʻi atu i terā mau taʻata, tāna e pāpaʻi atu ra i teie ʻepitetore mātāmua. E? Teie nei, nō te taʻata e faʻaroʻo mai ra, ʻia taʻa mai te taʻata ia nā ʻō ē, te paraparau ra te feiā ʻere i teie tumu parau. E au ia tātou ʻia taiʻo atu i teie tumu parau tā tātou e tuatāpapa nei i teie taime, e mea nāhea i roto i te hiʻoraʻa e manaʻohia atu ē te aro ra i tā te Atua, e mea nāhea tā te Atua i roto i te tāʻatoʻaraʻa o tāna parau, i te haʻamāramarama ia rātou, te ʻāfaroraʻa mau, ʻo te māramarama ra, e au i māramaramahia nō niʻa iho i te nau ʻīrava. E taiʻo atu ra vau i teie mau ʻīrava, ʻia taʻa mai i te taʻata e tātou atoʻa, terā paʻi te mau parau tā tātou e tuatāpapa nei, e mea nāhea ia ʻua tano ana ihoā terā manaʻo ʻaita e tuea ra, e mea nāhea tōna ʻāfaroraʻa, ia au i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, tā tātou ia e faʻaitoito ra i teie poʻipoʻi. Tētahi o Turo Vau, tē nā ʻō ra, ʻīrava 18, tae roa mai i te ʻīrava 22, nō te Petero 1 pene 3. Tē nā ʻō ra ʻo Petero, i niʻa i te mau taʻata, tāna e pāpaʻi atu nei i te ʻepetitore, i pohe na hoʻi te Mesia iho nō te hara hōʻē poheraʻa, te taʻata parau-tiʻa nō te feiā parau-tiʻa ʻore. ʻIa tae tātou iāna i te Atua ra. I taparahi pohe mauhia ʻoia i te tino ra, i faʻaorahia rā e te Vārua. ʻO tāna ia i aʻo atu i te mau vārua e vai i roto i te tāpeʻaraʻa i teie nei. ʻO tei ʻore i faʻaroʻo i mūtaʻa iho ra, i te faʻaoromaʻiraʻa roa o te Atua a tīaʻi ai i te anotau ia Noa ra. I te tarairaʻa i te pahi ra, i ora ai e toʻofanu puʻe taʻata i te moana, ʻoia hoʻi nā taʻata toʻovaʻu ra. ʻO tei au i te reira ra, ʻo te papetito ia, e ora ai tātou atoʻa i teie nei. ʻEiaha te haʻapaeraʻa atu i te viʻiviʻi o te tino nei, i te parau rā i te ʻāʻau hapa ʻore i te Atua, i te tiʻa-faʻahou-raʻa o Iesu Mesia ra. ʻO tei reva aʻe nei i niʻa i te raʻi, e tei te rima ʻatau o te Atua ra. E ʻua tuʻuhia te mau merahi, e te feiā mana, e te feiā hau, i raro aʻe iāna. Terā te mau ʻīrava tā tātou e tuatāpapa ra, e tā te taʻata e manaʻo ra i terā taime a pohe ai Iesu, ʻua haere ʻōna, i roto i te reira area e toru mahana, ʻua haere ʻōna, nā roto i tōna vārua, e haʻapiʻi i terā mau taʻata, ʻua pohe rātou, e tei roto rātou i Hāte, terā mau taʻata, nō te tau o Noa ra. Te reira mau ānei hoʻi, ʻia pohe na, e nehenehe faʻahou e haere haʻapiʻi, te auraʻa e faʻanaho atoʻa te taʻata i pohe nō te ora mure ʻore, mai te peu ʻaita ʻōna i māʻiti i terā taime te ora ra, ʻaita ia, e ʻere ia te reira tā te Pīpīria e parau mai ra. Nō te mea ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻaita e tuatāpaparaʻa faʻahou, ʻaita e ʻimiraʻa faʻahou, te mea e toe mai ra, te haʻavāraʻa ia nōna, i au i terā oraraʻa tāna i ora mai nā mua, e hiʻopoʻahia te reira oraraʻa ē, i roto i te reira oraraʻa ʻua faʻariʻi ānei ʻōna i te Atua, nō te mea i teie nei taime hoʻi ra, ʻaita e rohiraʻa faʻahou. E faʻaotiraʻa rā ia ē, ʻua hinaʻaro mau hoʻi te taʻata, nō te mea i taime te oraraʻa ʻōna, terā tāna i faʻaoti. Tā tātou e tuatāpapa mai roto i te Ruta atoʻa, e terā paʻi taime a pohe ai terā taʻata taoʻa rahi, e parauhia atu ra, haere atu ra ʻōna i te auahi. ʻAreʻa rā ʻo Lāzaro, haere atu ra ʻōna i te ʻōuma o Aperahama. E hōhoʻa terā, nā ʻō mai nei ʻo Aperahama ē, tē haʻamanaʻo ra ʻoe i tō ʻoe oraraʻa ra, e aha te ʻohipa tā ʻoe i rave, e aha te faʻaotiraʻa tā ʻoe i rave. Mai te peu ʻua tae mai ʻoe i ʻō nei i teie mahana, i roto, te auraʻa ra, ʻia pohe noa atu paʻi, nō terā ia faʻaotiraʻa tā ʻoe i faʻaoti. Te faʻaotiraʻa e faʻaoti ia nā mua atu, nā te reira faʻaotiraʻa e faʻataʻa ia ʻoe nō te pātetia, ʻaore rā nō te auahi. Te auraʻa ra ʻia pohe noa atu, ʻaita e faʻaotiraʻa faʻahou. I roto i teie mea, i roto i teie pene tā tātou e taiʻo nei, e aha te manaʻo tumu? E aha te manaʻo tumu tā Petero e tuʻu ra i roto i tāna rata, pāpaʻi atu ai ʻōna i teie feiā. Teie feiā, e mau taʻata Kerisetiano, tē ora ra rātou i Ātia Iti, i roto i terā tuhaʻa, e parauhia i teie mahana ʻo Turetia. I te reira tau, tē hāmani-ʻino-hia ra rātou. Hāmani-ʻino-hia paʻi, nō te mea tē vai ra terā faʻanahoraʻa i tā te hau Roma, e ʻia haʻamori atoʻa paʻi te taʻata i te mau ʻēmepera. Teie nei te taʻata Kerisetiano, eʻita ʻōna e nā reira, ʻo tāna e haʻamori, te Atua tāna e haʻamori. E nō te reira, e auraro ʻore ʻōna i te faʻatereraʻa a te hau, e teie nei, terā ia hāmani-ʻino-hia ra, e ʻo Petero, tē haʻaitoito ra ʻo Petero ia rātou ē, ʻia hāmani-ʻino-noa-hia mai ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou e hāmani-ʻino atu, faʻaea ʻoutou i roto i te mea nā, e hāmani maitaʻi, i roto i te faʻaoromaʻi, tāpeʻa i te ʻoe nō te mea ʻia tae i te hopeʻa, te Atua tē faʻahanahana ia. Teie e parau, teie tā Petero e parau nei ia rātou, faʻaitoito. E tē horoʻa atu ra ʻo Petero i te hiʻoraʻa, nō te mea ʻo Iesu iho, ʻua hāmani-ʻino-atoʻa-hia ʻōna, ʻua pohe roa ʻōna, terā rā, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻōna. Nō te aha ʻōna i tiʻa faʻahou mai ai? Nō te mea ia ʻua tāpeʻa noa ʻōna, e tae roa atu ra i te hopeʻa, i roto i te Atua, e te faʻahopeʻaraʻa o te mau ʻīrava, tē pārahi ra ʻōna i te rima ʻatau o te Atua. Terā paʻi te manaʻo rahi ā, teie nei ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻua pohe Iesu, ʻua tiʻa faʻahou mai ra Iesu, e tōna tiʻa-faʻahou-raʻa mai, nā te Vārua, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Roma pene 8 ʻīrava 11, ʻua faʻatiʻa-faʻahou-hia mai ʻōna i niʻa i, nā roto i te reira Vārua, te reira rā Vārua, tē faʻatiʻa mai iāna, mai te pohe mai, ʻo te Vārua atoʻa ia, tei ʻohipa i roto ia Noa i terā tau a poro ai Noa, 120 matahiti, i te mau taʻata, e ora ra i te reira tau. Te reira te tahi manaʻo mātāmua tā tātou e tāpeʻa mai i ō tātou i roto i te ʻīrava 18, i te ʻīrava 19. Terā noa, māʻa vāhi iti paʻi, e nehenehe e parau atu i teie taime. ʻOrometua Hiro. Teie paʻi mau merahi i hara. E fifi matara ʻore tō rātou i te, e fifi matara ʻore i raro aʻe i te pōiri. E tae noa atu i te haʻavāraʻa i te mahana rahi. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, ʻorometua Hiro? ʻOia mau, māuruuru maitaʻi ia. Te parau nō teie nei haʻavā, haʻavā rahi, e hiʻo mai tātou tō hepetoma i muri mai, roto hoʻi i te parau nō te haʻavāraʻa, e toru tuhaʻa roto i teie nei haʻavā rahi. Te vai ra teie nei haʻavāraʻa, ʻo tei haʻamata mai matahiti 1844, e tae roa i te taime e hiʻo mai te Fatu Iesu Mesia, e topa atoʻa te tahi haʻavāraʻa i te reira taime. Te reira taime, haʻavāraʻa ia nō te hiʻopoʻaraʻa. I muri mai, te vai ra terā haʻavāraʻa, haʻavāraʻa hopeʻa te reira, nō te faʻaotiraʻa ia te parau nō te mau feiā ʻo tei rave i te parau ʻino, e ʻo te mau feiā ʻo tei rave i te parau maitaʻi. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, te taime te ora ra tāua, te paraparau ra tāua, te feruri ra tāua, te māʻiti nei tāua, te haʻavāhia ra tāua i te taime. Terā tōna auraʻa, te taime tāua e tāpō ai tō tātou mata, e taʻoto ai tātou i roto i te Mesia, ʻua oti ia tō tātou parau, ʻaita e haʻavāraʻa faʻahou roto i terā tōna auraʻa, te taime te ora ra tātou, ʻa rave i te māʻitiraʻa maitaʻi. Nō te mea, ʻia pohe ana tātou, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou e faʻaroʻo tātou i te mau aʻoraʻa, hōroʻahia mai te tahi taime nō tātou i te feruriraʻa, ʻaita hoʻi ānei ʻoe e hinaʻaro ʻia faʻahoro i tō ʻoe oraraʻa. ʻUa oti pō mau ara mau ina te mau mea atoʻa ʻia pohe tātou, ʻia taʻoto tātou i roto i te Mesia. Te mea ia e faufaʻa nō tātou ʻia tāpeʻa mai, roto i teie nei haʻapiʻiraʻa ʻua hinaʻarohia te haʻapāpū maitaʻi. ʻAita e faʻanahoraʻa i muri mai ʻia pohe tātou, nehenehe ai e ʻimi i te tahi rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia. ʻAita, ʻaita roa atu te reira faʻanahoraʻa, e au tātou ʻia tāpeʻa mai, manaʻo te reira tā te taʻata i hāmani, ʻia nehenehe paʻi tōna manaʻo ʻia māuruuru. Noa atu hoʻi paʻi ia, tē nā ʻō ra paʻi te tahi mau taʻata, e parau mau, taʻata ʻino, te taʻata ʻo tei rave i te ʻohipa ʻino, terā rā. ʻIa pohe ana ʻōna, nehenehe paʻi ʻōna e ʻimi i terā rāveʻa nō te hoʻoraʻa mai i terā taime tāna ʻaita paʻi i roaʻa i te faʻaʻite i tāna mau hara, i te māʻitiraʻa i te Atua. ʻAita te reira mau manaʻo roto i te parau nā te Atua, nā te taʻata noa te reira mau manaʻo. Te haʻapiʻiraʻa ia ʻo tei hinaʻarohia ʻia vaiiho mai nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Te parau nō te māʻitiraʻa, te parau nō te faʻaotiraʻa, te taime te ora ra tātou. ʻIa faʻaea tātou i te huti i te aho, ʻua oti ana tō tātou, ʻua oti atoʻa ia tō tātou parau, ʻoia hoʻi, te mea i māʻitihia tātou, te reira ia te mea e ʻoʻotihia tātou ʻia tae i terā mahana. ʻEiaha paʻi tātou e hāmani i tō tātou manaʻo ē, i muri mai nehenehe e ʻimi i te mau rāveʻa. Nā tō te reo farāni seconde chance, ʻaita. Seconde chance teie mahana. Tē feruri ra tātou, nehenehe tātou e hiʻo, nehenehe tātou e māʻiti, ʻa māʻiti i te mea maitaʻi, hou e taere. Nō te mea ʻia pohe tātou, ʻua oti. ʻUa taere roa, ʻaita e māʻiti, ʻaita e nehenehe e taui faʻahou, te taime nehenehe e taui, te taime nehenehe tātou e peʻe i te Mesia, e faʻaoti, e peʻe iāna. ʻEiaha rā tātou e tīaʻi ʻia pohe, ʻia pohe ana, ʻua oti. ʻAita e faʻanahoraʻa i muri mai i te parau nō te pohe. Muri mai te pohe, e tiʻa ia tātou i te mahana faʻatiʻa faʻahou mai. I reira tātou e fārerei atu ai, e amo atu ai i te utuʻa o te mea i māʻitihia tātou. Mai te peu ʻua māʻiti tātou i te rave i te mea maitaʻi, e ʻoʻoti atoʻa hoʻi tātou i te mea maitaʻi. Mai te peu rā, ʻaita tātou i māʻiti i te mea maitaʻi, e ʻoʻoti hoʻi tātou i te mea ʻo tātou e hinaʻaro iho, e mea ʻino ia. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Metua. Haere ā tātou i mua. Te aʻoraʻa paʻi a te Mesia i te feiā e ora nei. Hou i te tīturi a tātou teie mahana. Tātou teie mahana, ʻorometua Freddy, e ʻo rātou tē faʻaroʻo mai nei i teie nei mau piʻiraʻa. E aha te parau nō rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaitoito atoʻa mai, e ʻia nehenehe rātou ʻia tiʻaturi i teie nei parau, nō te parau nō te aʻoraʻa, ʻia faʻaroʻo rātou, ʻia nehenehe tō rātou mau manaʻo ʻia araara mai teie nei te parau e tatarahia ra. ʻOrometua Freddy. ʻOia, te parau faʻaitoitoraʻa tā te Atua e faʻaitoito mai nei, nō tātou pāʻatoʻa ia, nō rātou e nō tātou. E aha rā tā te Atua faʻanahoraʻa, nō rātou e nō tātou, ʻia hōʻē ā tātou oraraʻa, e maitaʻiraʻa, nō te mea ʻaita te Atua e hinaʻaro e tuhaʻa, te tuhaʻa, hōʻē ā tō tātou parau, pāʻatoʻa tātou, e tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora pāʻatoʻa tātou, rātou e tātou, i roto i te pātireia. E tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia māramarama maitaʻi rātou e tātou, terā ia ʻīrava tā tātou i taiʻo i roto i te Ioane pene 5, ʻīrava 39, tē nā ʻō ra Ietu, tē ʻimi na ʻoutou i te parau i pāpaʻihia, nō te mea tē tiʻaturi ra ʻoutou ē, ʻo taua mau parau ra, i roto i taua mau parau ra, e roaʻa ia ʻoutou te ora mure ʻore. Mea, te reira ora mure ʻore, tā te reira mau parau e faʻaʻite ra, ʻoia hoʻi tā te parau nā te Atua e faʻaʻite ra, tā te Pīpīria e faʻaʻite ra, te reira ora ra, ʻo vau ia. E ʻua parau Ietu, ʻo vau te māramarama, te auraʻa pauroa ia tātou, rātou e tātou, e haere i roto ia Ietu, i roto ia Ietu, e reira tātou e māramarama ai te auraʻa o te mau parau tā tātou e tuatāpapa nei, e ʻo tā te tahi pae ia, ʻaita paʻi e, te manaʻo ra ē, te tuea ʻore ra, te aro nei te Atua. ʻIa nā reira anaʻe tātou, te fifi o tātou ia, ʻaita ia i hōʻē roa i roto ia Ietu, e māramarama maitaʻi ia rātou e tātou i tā te Atua e parau mai ra. Alors, e tū noa atu i te ʻīrava, e taiʻo noa atu ā, nō te mea, e au te ʻīrava, ʻia taiʻo na ʻia tae i te hopeʻa, ʻua māramarama maitaʻi ia, mai ia rātou e tātou atoʻa, e aha tā te Pīpīria e parau mai nei i roto i te mau ʻīrava, tā te taʻata e manaʻo nei, tā te tahi pae e manaʻo nei, ʻaita paʻi e tuea ra i te arataʻiraʻa a te Pīpīria. Te arataʻiraʻa a te Pīpīria, ʻua pohe anaʻe, ʻaita e tūtava ra vau. Te taime tē ora ra tātou, tūtava ia, faʻaitoito, e ʻia māʻiti, māʻiti ē nō Ietu tātou, terā ia tātou mau tuahine e faʻaitoito noa ra, e tā tātou pāʻatoʻa e faʻaitoito noa ra i te mau taʻata, tā te Atua e faʻaitoito mai ra ia tātou mau taʻata e ora nei, te taime tē ora nei tātou, te paʻari, nō te reira, te faʻaotiraʻa ia ē, nō te Atua vau. E ʻia pohe noa atu au, te reira rā te faʻaotiraʻa tā ʻoe faʻaoti, hou au pohe atu ai, e tāpeʻa ia tō tātou iʻoa i roto i te puta ora, nō te pātireia ia tātou. Teie, te parau atu ra, terā te mau ʻīrava tā Petero e parau ra, i niʻa i te mau taʻata, e mau parau faʻaitoito i te mau taʻata, nō te mea tē hāmani-ʻino-hia ra rātou, te auraʻa terā hāmani ʻino, ʻia faʻaruʻe rātou i te Atua, e roaʻa mai ra te mau hāmani ʻino ra, te parau Petero, faʻaitoito, tāpeʻa i roto i te Atua, tāpeʻa tō ʻoutou faʻaroʻo, Ietu, nō te mea ʻia tae anaʻe i te pae hopeʻa, te manuia, te upoʻotiʻa, tei te Atua ra. E ʻia parau na ʻo Petero, faʻaitoito mai ia vai, tē hōroʻa mai ʻōna i te hiʻoraʻa nō Ietu, terā tā tātou i taiʻo ra i roto i te Ioane i te pene 5 ʻīrava 39. Nō te aha, nō te mea ʻo Ietu, ʻua tāpeʻa Ietu e tae roa atu ra i te pohe. ʻAita ʻōna i taui noa aʻe. E nō reira, nō te reira faʻaroʻo tō Ietu e tae roa atu ra i te pohe, mai terā faʻaʻite ra te Firipi, pene 2, ʻīrava 8, faʻahaʻehaʻa Ietu, te haʻapaʻo maitaʻi ra, e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. Tē nā ʻō ra, nō te reira, faʻaitoito, e ʻua tāpeʻa e tae noa atu ra i te pohe, faʻatiʻa faʻahou mai nei te Atua iāna. Te auraʻa ra, faʻatiʻaraʻahia mai, ʻua roaʻa ia te rē e te upoʻotiʻa, e tā Petero ia e faʻaitoito atu ra i teie mau taeaʻe, terā ia, nō te mea faʻaitoito ʻoutou, terā ia te mea atoʻa e roaʻa ia ʻoutou, e faʻatiʻa-atoʻa-hia mai ʻoutou e ʻōna, e ʻia tae i te hopeʻa, nō te mea ʻo Ietu, tei te rima ʻatau ʻo Ietu i teie mahana, ʻia hoʻi anaʻe mai ʻōna, e haʻapārahi atoʻa ia ʻōna ia tātou i te rima ʻatau, mai terā tā Ietu i parau atu ra i terā taʻata, i roto i te Ruta, pene 23, ʻia maha, ʻo ʻoe e ʻo vau, i teie mahana hoʻi mai ʻo Ietu, faʻatiʻa ai ia tātou i niʻa, e reira tātou e pārahi i ʻō atu ai. Teie nei, te vāhi o te ʻīrava, ʻia tae, ʻia nehenehe paʻi ʻia tae i te hopeʻa, ʻua tae mai te taʻata e faʻaroʻo mai ra, terā te auraʻa o te mau ʻīrava e manaʻohia nei, ʻaita e tuea ra e te arataʻiraʻa a te Atua. Tē nā ʻō ra ʻīrava 18, i pohe na hoʻi te Mesia Iesu nō te hara, hōʻē pohe ra. Te auraʻa ra, ʻua hāmani-ʻino-atoʻa-hia ʻōna, i roto i te ʻīrava 22 o Petero 1, pene 1, pene 2, tē nā ʻō ra ʻaita roa atu ʻōna i rave i te hara. E tae roa atu ra i te pohe. I pohe na hoʻi te Mesia Iesu nō te hara, hōʻē pohe ra, te taʻata parautiʻa nō te feiā parautiʻa ʻore, e te reira faʻaitoitoraʻa tā Ietu i tāpeʻa noa ra ʻōna, tē nā ʻō ra, ʻia tae tātou iāna, ʻoia hoʻi ʻia tae tātou nā roto iāna, nā roto i tōna faʻaroʻo, nā roto i tōna faʻaitoitoraʻa, ʻia tae tātou i te Atua ra. I taparahi-pohe-mau-hia ʻoia i te tino nei, ʻua pohe mau Ietu, ā? I raro aʻe, nō te mea e tino taʻata tōna, mai ia tātou atoʻa nei te huru, ʻua pohe mau ʻōna, nō te mea ʻia hāmani-ʻino-anaʻe-hia tātou, ʻia taparahi-anaʻe-hia tātou, tē vai ra te faito, ʻite roa vau i te māfatu ʻia faʻaoromaʻi, ā? E pohe atu ā, ʻaore rā, e pau te toto i te tahe, e pohe ia tātou. Tē nā ʻō ra rā, i faʻaorahia rā e te Vārua. E te ʻīrava 19, te auraʻa ra, ʻaita ʻōna i pārahi noa i roto i te menema, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻōna, ʻua faʻaorahia mai ʻōna e te Atua, e te Vārua o te Atua. E tē nā ʻō ra, te ʻīrava 19, te auraʻa ra, te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, ʻo tāna ia i aʻo atu i te mau vārua e vai i roto i te tāpeʻaraʻa i teie nei. Te auraʻa ra, mai te ʻīrava 19, e ʻere ia i te parau faʻahou nō Ietu i roto i te menema, e parau ia nō Ietu ʻo tei tiʻa mai niʻa, e te mau ʻohipa tāna i rave, e te reira i roto i te reira mau ʻohipa tāna i rave, e tē nā ʻō ra te hopeʻaraʻa, e tae roa i te rima ʻatau, te ʻīrava 22 ia. Te auraʻa mai te reira ʻīrava 19 e tae roa te hopeʻaraʻa, tē ʻitehia atu ʻōna i te rima ʻatau. Terā rā, i roto i te reira taime tiʻa mai ai ʻōna, tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa tāpaʻo tā Petero hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou, e i reira Petero nā ʻō ai, tē taʻa ra ia ʻoutou, te auraʻa, ʻo tē riro paʻi e itoito, tē taʻa ra ia ʻoutou, terā atu ra ia te mea, hōʻē ia ʻoutou te mahana, nō te mea ʻua nā roto atoʻa mai ʻoutou i terā faʻanahoraʻa, terā e faʻaʻitehia paʻi i roto i te ʻīrava 19 haere mai ai, ʻua ora atoʻa ia ʻoutou, nō te mea ʻia tae anaʻe i te pae hopeʻaraʻa, ʻo ʻoutou, ʻua papetitohia, taʻata ʻāpī ia, e taʻata ia tei tiʻaturi ia Ietu i te tiʻa faʻahou, ʻo tei tiʻa mai mai te pohe mai. ʻĀ ra, i roto i te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, ʻo tāna ia i aʻo atu i te mau vārua e vai i roto i te tāpeʻaraʻa i teie nei. Terā mau vārua ʻo vai? ʻO tei ʻore i faʻaroʻo i mūtaʻa iho ra i te faʻaoromaʻiraʻa roa o te Atua, ʻa tīaʻi ai i te anotau ia Noa ra. Te auraʻa ra, ʻua faʻatiʻa mai te Atua ia Ietu mai te pohe mai, nā roto i tōna vārua, e taiʻo tātou i roto i te Roma pene 8 ʻīrava 11. E terā vārua i faʻatiʻa mai ia Ietu, te vārua atoʻa ia ʻo tei ʻohipa ana. E te vārua atoʻa ia, taua vārua ana ia, tei ʻohipa atoʻa ana i te ʻanotau o Noa ra, i roto ia Noa, te vārua ia o Ietu, taua vārua ra tei ʻohipa atoʻa i roto ia Noa, i terā taime a poro ai Noa i te ʻevaneria, a aʻo ai terā mau taʻata e ora ra i te reira tau, nō te roaraʻa 120. Taua vārua i faʻatiʻa mai ia Ietu, taua vārua atoʻa ra tei paraparau atu i te ʻevaneria, tei aʻo atu i te mau taʻata i te parau nō te ʻevaneria, i roto i terā ārea 120 matahiti. E tē vai ra te mau ʻīrava e haere mai i muri mai, e aha paʻi ia te auraʻa, te ʻohipa tā te Vārua o te Atua i ʻohipa i roto ia Noa, e aha paʻi tōna auraʻa, terā, ʻua poro i te ʻevaneria, e tē vai ra te feiā ʻo tei faʻaroʻo, te auraʻa ra, ʻua ora ia rātou, e te reira ora, te reira paʻi ora, rātou tei ora mai e vaʻu, tā Pauro, tā Petero i hinaʻaro, ʻia nā reira atoʻa paʻi ʻoutou, terā te hiʻoraʻa, ʻua ora mai rātou, nō tō rātou i aha, mau ʻīrava i muri mai, ʻia nā reira anaʻe ʻoutou, terā atoʻa ia, te auraʻa, ʻia nā reira anaʻe ʻoutou ra, terā atoʻa ia, tāpeʻa ʻoutou e tae roa atu i te pohe, mā te tiʻaturi noa ia Ietu tei tiʻa faʻahou mai, te pae hopeʻa, e pārahi atoʻa ia ʻoutou i te rima ʻatau o te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, haere tātou i mua. Te mau ʻīrava i raro aʻe i te fata. Tei roto tā tātou taiʻoraʻa te ʻApotarupo, te pene 6 ʻīrava 9 i te 11, tē nā ʻō ra. Nāhea te mau vārua o te feiā i taparahihia e nehenehe ai e piʻi i raro aʻe i te fata, ʻorometua Hiro? Māuruuru maitaʻi, tē nā ʻō ra te parau nō teie nei haʻapiʻiraʻa, e faʻaoti ai teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma, te mau vārua i raro aʻe i te fata. Vārua, ʻua faʻahiti roa tātou i te ʻōmuaraʻa nō teie nei tuhaʻa, te parau nō te aho ora, te tino, ʻoia hoʻi te repo fenua, ʻia ʻānoʻinoʻihia te aho o te Atua e riro mai te taʻata ei vārua taʻata mea ora. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, mau feiā ʻo tei taparahihia, mau feiā ʻo tei rave-ʻino-hia. Terā tōna auraʻa, ʻua pohe ia rātou. E te uiraʻa, mea nāhea paʻi teie nei mau taʻata ʻo tei pohe, ʻo tei ʻore i te faʻahou mai i teie nei faʻanahoraʻa, tē autā nei rātou, e tē piʻi nei rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia tāhoʻohia. Te mea mātāmua, te parau nō te tāhoʻoraʻa, e ʻere ia te reira te tuhaʻa a te taʻata. Te tuhaʻa a te taʻata ʻo te tiʻaturiraʻa i tōna Atua, nā te Atua rātou e tāhoʻo i roto i te mau ʻohipa tiʻa ʻore i faʻatupuhia nei ia rātou. E nō teie nei mau taʻata, parau tātou e mau ʻaito teie, mau ʻaito ʻo tei amo mai te roʻo o tōna Atua, noa atu ā, faʻaruru rātou i te mau taparahi, te mau hāmani-ʻino-raʻa, e te parau nō te pohe, ʻaita rā rātou i hiʻo noa aʻe, ʻaita rātou i riʻariʻa, i taiā noa atu i roto i teie nei mau ʻohipa, ʻua tūtū atu rātou i roto i terā mau faʻanahoraʻa, e ʻua amo maitaʻi rātou i teie nei ʻohipa, e tae rātou i te taime i faʻaruʻe mai rātou, i hāmani-ʻino-hia ai rātou. Teie nei, te auraʻa, e aha te auraʻa nō teie nei mau ʻīrava o tā te taʻata e manaʻo ana, ʻaita te manaʻo e tuea ra. Te mea mātāmua i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo mai. ʻIa faʻahitihia te parau nō te fata, te taime o te tau o te mau, te fata, vāhi te reira, i reira e pūpūhia i te tūtia, nō te aha teie nei mau tūtia? ʻIa nehenehe hoʻi te hara te taʻata ʻia faʻaʻorehia. Te parau nō te tūtia, i reira te toto o te ʻānimara, te ʻōmuaraʻa, e faʻatahehia ia nō te tāmāraʻa i te hara o te taʻata. I muri mai, ʻua faʻahōhoʻahia teie nei mau ʻārenio, te tino ia o te Metia, tamaiti fānau tahi, ʻōna ia te tino o te haʻamāuiui, ʻōna teie nei toto o te tahe. E te parau nō teie nei mau vārua taʻata o te pohe, nō te faʻaʻiteraʻa i te parau mau, faʻaʻiteraʻa i teie nei Pīpīria, te mau vāhi atoʻa, e aha tōna auraʻa, e aha te mau mea e au tātou ʻia māramarama. Teie nei mau faʻanahoraʻa, e ʻite ia tātou e nehenehe e tāpeʻa noa mai nā roto paʻi, nā roto farāni, le sens littéral, e rave ʻāfaro noa mai tātou, ʻaita, e taipe rā, e tāpaʻo te reira, e aha ia te tāpaʻo? Te mea mātāmua, te mea ʻōhie noa ʻia māramarama tātou i te parau nō teie nei tāpaʻo, e tāpaʻo ia teie nei mau ʻaito, ʻo tei rave mai tātou mau tuhaʻa, ʻia nehenehe teie nei parau mau ʻia ʻāfaʻihia te mau vāhi atoʻa noa atu ā, tē ʻimi nei te mau taʻata ʻia tāpoʻihia, ʻeiaha te taʻata ʻia taiʻo, ʻeiaha te taʻata ʻia māramarama i te parau nā te Atua, ʻua ʻāfaʻi maitaʻi rātou i teie nei parau mau i te mau vāhi atoʻa, ʻua ʻite tātou i teie nei parau mau, nehenehe tātou e taiʻo, nō te mea, nā teie nei mau taʻata i faʻaruru mai te māuiui, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, i te parau nō te pohe, e te parau nō teie nei faʻanahoraʻa, te mau vārua i raro aʻe i te fata, te parauraʻa hoʻi ia, ʻua rave itoito mai te reira mau tuhaʻa, roa atu i te hopeʻa. E au ia teie nei mau taʻata, nā hea parau na, ʻia faʻaturahia roto i te ʻohipa i ravehia mai rātou, ʻeiaha rā tātou e manaʻo ē, tē faʻaroʻo mai rātou, tē ora mai nō rātou, e tē ani ra rātou ʻia nehenehe rātou ʻia tāhoʻohia. E hōhoʻa teie nō te faʻaʻiteraʻa, e aha mau ā te ʻohipa tē tupu, e aha te ʻohipa tā te Atua e rave nō teie nei mau taʻata, nō te mea, mai tāʻu e faʻahiti ra, e ʻaito teie nei mau taʻata, ʻua rave rātou i teie nei parau mau, ʻua ʻāfaʻi rātou noa atu hoʻi ʻua ʻite rātou ē, nehenehe te pohe e roʻohia mai rātou. Terā paʻi te manaʻo, māuruuru maitaʻi. Mai te ʻorometua, ʻorometua Hiro. Te toto paʻi o teie mau tūtia i hia e ʻati aʻe i te fata. Nō te feiā anaʻe i taparahihia, ʻorometua? Ā, ē. Alors, teie mau, te toto paʻi teie mau ʻanimara, nō te feiā anaʻe i aha? I taparahihia. E, nō te feiā anaʻe i taparahihia. Alors, e taiʻo atoʻa atu hoʻi au teie mau ʻīrava, nō tō tātou paʻi mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai ra, ʻia ʻite mai rātou e te parau e tuatāpapahia ra, ʻia haere atoʻa rātou i te fare, e ʻia ʻiriti i te Pīpīria, e ʻia taiʻo atoʻa, tei roto i te ʻApotarupo, pene 6, ʻīrava 9, ʻīrava 10, e tae roa mai te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra, e ʻia vāhihia e ana te pae o te tāpaʻo tāʻati ra, hiʻo atu ra vau i raro aʻe i te fata i te mau vārua o te feiā i taparahihia nō te parau a te Atua, e nō te parau tā rātou i faʻaʻite ra. E ʻua piʻi hua atu ra tō rātou reo, e ʻua nā ʻō atu, mai te aha te huru o te maoro, e te Fatu moʻa e te parau mau, e haʻavā ai ʻoe e e tāhoʻo mai ai ʻoe i tō mātou toto i te feiā e pārahi i te ao nei? E ʻahu teatea tei hōroʻahia mai nō rātou atoʻa e ʻati noa aʻe, e i parauhia mai ra rātou ē, e tiaʻi noa rātou e vāhi iti aʻe, e ʻia hope i te pohe tō rātou mau taeaʻe tāvini, e tō rātou mau taeaʻe ʻia pau i te taparahihia ra, mai iā rātou atoʻa ra te huru. Terā te mau ʻīrava, e toru noa ʻīrava, e ʻō nei paʻi i roto i terā, nā hea parau, i roto paʻi i terā, nā hea parau, hutihutiraʻa manaʻo ē, tē nā ʻō nei te tahi pae, nō te mea, tē nā ʻō ra ʻua piʻi hua atu ra taua feiā paʻi i taparahihia, mā, nā hea paʻi, e te Fatu āfea, hoʻi e huru ē terā feiā o tei pohe, terā paʻi te ʻīrava e parau, e faʻatano ra i terā manaʻo, tē oraora noa ra ia rātou, nō te mea tē parau atu ra rātou i te Atua, e aha paʻi te maororaʻa e rave ʻoe, e tāhoʻo mai ʻoe i tō mātou toto. Te reira tā te taʻata ïa e manaʻo nei, nō reira te taʻata e nā ʻō ai ʻia pohe noa atu, terā taʻata tei pohe, tē oraora noa ra hoʻi ʻōna nā roto ïa i tōna vārua, te auraʻa ra, haʻamata atu ra ïa ʻaita, ʻia pohe na, e ʻere atu ra ïa te pohe mai tā te Atua e parau mai ra, ʻia ʻamu ʻoe, ʻia faʻaruʻe ʻoe iāʻu, e pohe mau ʻoe, e parau te Atua e pohe, nō te mea ʻōna ïa te ora, e ʻia faʻaruʻe tātou i te ora ra, mai te taʻata ïa tā te Atua e parau mai ra, e pohe ʻoe, e mai te peu e pohe ʻoe ra, ʻo ʻoe, te hāmaniraʻahia mai, e ʻaita ʻoe nā mua atu, e repo fenua noa te mea e vai ra, nō reira, faʻaruʻe ʻoe iāʻu, riro mai ai ʻoe i te taʻata ora, nō te mea nāʻu i hōroʻa atu te ora i roto iā ʻoe, ʻia faʻaruʻe rā ʻoe iāʻu, e pohe ia ʻo ʻoe, te auraʻa rā ʻia pohe noa na, e ʻaita faʻahou ia, ʻaita ia te taʻata e ora faʻahou ra, nō reira e hiʻo na te taʻata i te mau ʻīrava, nā ʻō ra ia, ʻua piʻi mai ra taua feiā i raro aʻe i te fata ra, te auraʻa rā ʻua pohe rātou, e tē oraora noa rātou. Mai te reira tātou, ʻorometua Hiro e parau ra, ʻaita, tei roto anaʻe tātou i te puta Apotarupo, e puta parauhia na atu i te reo farāni symbolique, e taipe, e hōhoʻa, e hiʻoraʻa, ʻaore rā mai te hōhoʻa parabole, e ʻere paʻi e mea ora mau taua feiā. Alors, tē nā ʻōhia ra. ʻOi mā teie feiā nō rātou teie toto i faʻataehia, e ʻo tei, mea nā, e niniʻihia atu i te tumu o te fata. Alors, te fata, e hōhoʻa atoʻa na nō te tātauro, e ʻia haere anaʻe tātou i roto i te Levitiko, i roto i te Faufaʻa Tahito, tē faʻaʻitehia ra ē, i te mau taime atoʻa e pūpūhia ai te tūtia i te fata, i muri aʻe i te taparahiraʻahia mai terā ʻanimara, taipe nō te tūtia, taipe te reira nō Ietu, i muri aʻe, e ravehia tōna toto, e tuʻuhia i nā tara e maha, ʻāreʻa rā te toeʻa o te toto, e niniʻihia i te tumu o teie fata. Teie feiā, tē parau ra, nō vai, e taipe teie, e hōhoʻa terā feiā o tei taparahihia, tō rātou, e niniʻihia atu ai te toto, e hōhoʻa paʻi rātou noa. Terā ora, ʻo rātou, terā ia feiā, nā ʻō i taparahihia nō te parau a te Atua, ʻoia hoʻi, ʻo rātou, nō te tumu rātou i haʻapohehia ai, nō te parau nā te Atua, e nō te parau tā rātou i faʻaʻite ra. ʻOia hoʻi, nō tō rātou ia tiʻaturi i te Atua, e haʻapaʻo i tā te Atua parau, e ora mai tā te Atua e parau mai ra i roto i tāna parau, te tumu ia rātou i haʻapohehia ai. Te auraʻa rā, tē vai ra ia te tahi, e ʻaita ʻōna e au, ʻaita ʻōna e au i te Atua, ʻaita ʻōna e ʻāfaro i te Atua, e ʻaita ʻōna e hinaʻaro ʻia ora mai te taʻata, mai tā te Atua e hinaʻaro mai ra. Te auraʻa rā i haʻapohehia ai rātou, nō tō rātou ia faʻaroʻo, nō tō rātou ia tiʻaturi i te Atua, e te parau nā te Atua, ʻo Ietu ia, nō te mea, ʻo Ietu te parau, te roto. Te auraʻa rā te mau taʻata, ʻua tiʻaturi e rātou i te hiʻoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, mea nā ʻō ʻia ora, ʻia au i tā te parau nā te Atua, e nō tō rātou ia faʻaroʻo i taparahihia ai rātou, i haʻapohehia. E teie e paraparau mai ra, ʻaita, e hōhoʻa teie nō te parau noa mai ia tātou ē, ʻia haʻapohehia te hōʻē taʻata, e ʻere paʻi ia te reira i te manaʻo tano, mai tā te Pīpīria e parau ra. ʻOia, e terā taime ʻa pohe ia tei ʻō tātou, i roto i te Tenete pene 4, ʻīrava 10. E rā nei, i tō te Atua parau atu ia teina, e tei hea tō teina, nā ʻō mai ra ʻo teina, e aha, ʻo au te tīaʻi tō nei teina. E tē nā ʻō atu ra, tē piʻi mai ra te reo o tō ʻoe teina, ʻo Apera, mai te repo mai. Te reira, te auraʻa rā, tē tītau mai ra terā feiā o tei pohe, faʻaʻite paʻi i te manaʻo, tē tītau mai ra ʻia ravehia te parau-tiʻa. Te parau-tiʻa, ʻoia hoʻi, e ʻere ia ʻia pohe, ʻaita i tano te pohe i te raveraʻahia mai, maoti rā te ora, te auraʻa rā, tē faʻaʻite ia, e ui, e ani rā teie, ʻia parauhia, e anihia ra i te Atua ē, e au ʻoe, ʻia faʻatiti, ʻia faʻatītīʻaifaro paʻi te Atua i te mau mea atoʻa, nō te mea te ʻohipa i ravehia mai i niʻa ia rātou, ʻaita i tano, nō te mea ʻua rave rātou i te mea ʻāfaro, ʻia au i tā Ietu i hōroʻa mai, Ietu te māramarama i te ʻāfaro, nō te oraraʻa ʻāfaro, tē ʻua haʻapohehia rātou, ʻaita e tano, e tā rātou ia tāparu ra, e ani ra i te Atua. E, i te faʻaʻāfaro paʻi, te faʻaʻāfaro mau rā, ʻoia hoʻi, ʻia faʻatiʻahia mai rātou mai te pohe mai, e ʻere terā tā rātou hinaʻaro e pohe, e ora atu i roto i te, ʻaita, e ora rā i roto i terā vāhi maitaʻi tā te Atua i faʻataʻa, e tē vai ra te faʻanahoraʻa nō te oraraʻa, nō te peu maitaʻi i niʻa i te Atua, e te peu maitaʻi i niʻa i te taʻata. E tē nā ʻō atu ra te Atua ē, hērū riʻi ra, te auraʻa rā, e hoa, terā rā, nō tō te Atua hinaʻaro ʻia ora te taʻatoʻaraʻa, hērū riʻi ia, nō te mea tē vai ra tō ʻoutou mau taeaʻe, mau tuahine ā, ʻaita i taeaʻehia te faito, te nūmera. Teie rā parau nā, ʻaita i taeaʻehia te faito, te nūmera, e ʻere ia nō te mea ʻua faʻataʻahia hōʻē nūmera, ā, terā te nūmera, ʻaita, tā te Atua i faʻataʻa, ʻaita te huru, nō te mea i te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra, ʻia pau i te taparahihia rātou, mai ia rātou, mai ia rātou ra te huru. Te auraʻa, terā feiā e toe ra, ʻaita paʻi tō rātou huru i tae roa mai tō ʻoutou. ʻOia hoʻi, terā huru o tō te Mesia tā ʻoutou i fāriʻi, ʻia ʻite i te arataʻiraʻa a te Mesia, ʻia ʻite i te parau nā te Atua, i taparahihia ai ʻoutou, tē vai atu ra vetahi, te toe riʻi noa, ʻaita rātou i tāpae roa atu ra i niʻa i te reira faito. Terā e parauhia ra i roto i te Hepera pene 11, e rā tae tātou i te ʻīrava hopeʻa roa, tē nā ʻō ra, ʻaita i roaʻa ia rātou, ʻaita paʻi i roaʻa ia Aperahama mā terā mau mea i parauhia mai, nō te mea, ʻua faʻataʻahia nō tātou te mea maitaʻi rahi atu. ʻIa ʻore rātou ʻia fānaʻo i te mea maitaʻi roa, e ʻaita tātou. Te auraʻa ra, nō reira, tīaʻi riʻi noa ia, faʻaʻoromaʻi noa ia, te auraʻa, te manaʻo, te faʻaʻite mai nō tō te Atua i aroha i te feiā e ora nei i teie mahana, ʻia tae atoʻa tō rātou faʻaroʻo, mai tō terā feiā faʻaroʻo i tahito ra, e ʻua tae anaʻe i terā, e rave hoʻi te Atua i tāna faʻaotiraʻa, te haʻapāpūraʻa, terā ia ʻahu parau-tiʻa i hōroʻahia atu, i niʻa ia rātou nō teie taime, haʻaparau-tiʻa, te auraʻa, i te pae hopeʻa, haʻaparau-tiʻa hoʻi te Atua i te feiā tē tiʻaturi iāna. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua Hiro, e ʻita ʻo Ietu e fā mai i te hōʻē ʻārenio pēpē ʻino roa. E ʻere teie nā puaʻa e maha, e tō rātou huru taʻa ʻē i te mau ʻānimara mau. E aha mau nā te auraʻa teie nei mau parau, e ʻorometua Hiro, i raro aʻe i te fata i te raʻi, te taipe te reira nō te taʻatoʻaraʻa o teie mau hōhoʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, terā mau te tūtia mau. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi. Mai tā tō ʻorometua Feredi hoʻi e faʻahitihia, ʻia faʻahiti na tātou te ʻāpōtāropo, e rave rahi mau tāpaʻo, mau taipe e vai nei roto. Tē faʻaʻitehia rātou i teie nei mau ʻīrava, teie nei mau puaʻahorofenua, mea teatea, mea ʻuteʻute. E, te mea ra te mau ʻū ʻaita tātou i ʻite nei. Terā tōna auraʻa, teie nei mau faʻanahoraʻa, e hōhoʻa, faʻahōhoʻaraʻa, teie, e aha te tumu te faʻahōhoʻaraʻa? ʻIa nehenehe ia te taʻata ʻia māramarama maitaʻi, ʻeiaha rā tātou e rave hoʻi mai te pāpaʻihia mai, ʻia taiʻo anaʻe tātou, e mau taipe anaʻe te reira, e aha te faʻanahoraʻa, e aha te faʻanahoraʻa o te hōʻē taipe. ʻIa nehenehe ia tātou, ʻia faʻaʻōhie te māramaramaraʻa tātou i teie nei mau ʻohipa, parau tātou e ʻite paʻi te paʻari o te taʻata e nehenehe e māramarama mai te peu e parau ʻāfaro-noa-hia mai tātou mai terā. E au ʻia ravehia i te mau tāpaʻo, e ravehia i te mau ʻānimara, i te mau ʻū ānei, i te mau faʻanahoraʻa ānei, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama ʻōhie, te parau nō teie nei mau tāpaʻo. Nō te mea, te fā te parau nā te Atua, tē faʻahiti ra teie nei ʻīrava tāmau nā tātou, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama, e aha te faufaʻaraʻa nō te parau nā te Atua. E ʻita te Pīpīria riro noa e puta faʻatiʻa noa i te mau ʻāʻamu. E i muri mai tō tātou taiʻoraʻa mai i te tātou parau ā, ʻua nehenehe teie nei mau ʻāʻamu. E ʻere noa te Pīpīria i te tahi noa puta faʻatiʻa mai i te ʻāʻamu. ʻUa riro atoʻa ra te parau nā te Atua i teie nei Pīpīria e parau haʻamāramaramaraʻa tātou, faʻaferuriraʻa tātou, e hau atu ra, ʻia, te tautururaʻa ia tātou, e aha mau ā tā te Atua e tīaʻi ra nō roto mai te taʻata. E ui paʻi ia tātou, tē vai ra ānei te tahi ʻohipa, te tahi tuhaʻa ʻohipa, ʻo tā te Atua hinaʻaro, ʻia faʻataʻa i tāna mau tamariʻi, tōna pupu taʻata, hau atu ra i te anotau hopeʻa. Tē faʻahiti ra te parau nā te Atua ē, ʻua tae tātou i te parau nō teie nei oraraʻa i roto i te anotau hopeʻa. E aha tōna auraʻa? E ui ia tātou, tē ora ra ānei tātou i te tau hopeʻa? E aha ia te parau, ʻia parau-anaʻe-hia, e tau hopeʻa? Terā e tōna auraʻa, e faʻaea ʻōna, e faʻatātā ʻōna i te oti. E aha ia tōna auraʻa? ʻUa oti anaʻe te parau nō teie nei ao. Tira ra atu ai, ʻaita e faʻanahoraʻa i muri mai te reira, ʻoia, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa, pāpū maitaʻi, ʻo tā te Atua hinaʻaro e faʻataʻa. ʻEiaha rā tātou e manaʻo i teie nei mau ʻīrava o tei tuatāpapahia mai tātou i teie nei hepetoma, e ʻaita tō rātou e manaʻo e tuea ra, mea tuea noa hoʻi te manaʻo o te Atua. Tō tātou noa manaʻo taʻata tei ʻaita e tuea ra, nō te mea, i ʻimi ra tātou, ʻaita tātou e māramarama ra, e nō tō tātou māramarama ʻore, parau atu ai ia tātou ē, ā, ʻaita teie nei mau manaʻo e tū ra i roto i te mau faʻanahoraʻa, roto i te mau haʻapiʻiraʻa. Roto i teie nei mau ʻīrava, e ʻere rātou i te mea rahi roa. E te mea faufaʻa roa i roto i tō tātou oraraʻa i te tuatāpaparaʻa, e hiʻo paʻi tātou, te rahiraʻa o te mau ʻīrava, te aha, e aha te mea tāna e haʻapāpū mai ra ia tātou i teie nei mahana. Noa atu hoʻi paʻi ia, parau tātou e 50 paha ʻīrava o te haʻapāpū maitaʻi ra, te parau nō tā rātou, noa tātou hōʻē noa ʻīrava, i te parau ē, ā, ʻaita terā 50 ʻīrava e tano ra i niʻa i te parau nā te Atua. Te reira, e manaʻo hoʻi nō tātou mā te parauraʻa, ʻaita hoʻi tātou e hinaʻaro i te, e hinaʻaro tō tātou Atua. ʻEiaha paʻi ia tātou e rave noa teie nei hōʻē ʻīrava, mā te parau ē, ā, pauroa terā 50 ʻo tei taiʻo mai, ʻua faufaʻa ʻore te reira. Te reira e manaʻo taʻata noa mā te reira. ʻEiaha rā tātou e parau nō te mea ʻaita tātou e māramarama ra, ā, hāmani atu ia tātou i tō tātou manaʻo, ʻaita. Teie nei mau manaʻo, tē vai ra hoʻi tāna fā, tē vai ra hoʻi tāna tuhaʻa ʻohipa. E tuatāpapa maitaʻi tātou nā roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, e māramarama maitaʻi tātou, e aha te tumu, e haʻapiʻiraʻa, e parabole tō muri, e haʻapiʻiraʻa tō muri mai, e mai te peu e tuatāpapa maitaʻi tātou, ʻia arataʻihia tātou i te Vārua Maitaʻi, e māramarama maitaʻi tātou i teie nei mau ʻīrava, ʻaita roa atu ʻōna i tītau ra i roto i te mau ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua nei nō te taʻata. Tātou rā teie e faʻaau nei, nō te mea ʻaita tātou e ʻite nāhea e tatara, e parau ia tātou, ā, ʻua tītau te manaʻo, ʻaita te manaʻo o te Atua e tau faʻahou ra, e tū faʻahou ra. Teie manaʻo, e tātou e hāmani nō te mea manaʻo taʻata noa te reira. E te mea faufaʻa roa ʻia tāpeʻa mai tātou, e aha tō te Atua hinaʻaro, e aha tā te Atua e tīaʻi ra nō roto mai ia tātou. Nō reira, terā paʻi te mau manaʻo ʻia tauturu, haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, nō te mea, ʻua poto roa tā tātou hora i te taime, e hōroʻa ia vau nā ʻorometua Freddy, e haʻapoto riʻi noa mai, nō te mea, mea huʻa roa te taime i toe, e nā ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. Māuruuru. Ia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. Tōʻu manaʻo, ʻaita, tē pāturu noa ra i terā manaʻo e hōroʻahia mai ra e tō tātou ʻorometua Hiro. Tā te Atua parau, mea māramarama roa ʻōna, mea ʻōhie roa, te Atua, e Atua maitaʻi roa. Eʻita e nehenehe ia tātou i hāmani i terā manaʻo ē, tāna parau ra, mea teimaha. ʻAita, ʻaita. Tā te Atua parau, mea ʻōhie, mea māramarama. Te fifi, terā ïa, ʻia parau anaʻe mai te Atua, e rave paʻi tātou mai tā tātou e manaʻo ra. Te reira te fifi, ʻaita atu ai, nō te mea, ʻia parau anaʻe te Atua, ʻua pohe anaʻe te taʻata, e hoʻi ʻōna i te repo, te auraʻa, ʻaita ʻōna e ora faʻahou ra. Ia tātou e parau anaʻe, ʻia hoʻi anaʻe te vārua, tē ora noa ra ʻōna, e ʻia pohe anaʻe ra, ʻaita ʻōna i pohe, ʻaita paʻi ʻōna i pohe, tē oraora noa ra. ʻAita, te reira parau, nā Tātani i roto i te Tenete pene 3, ʻīrava 4, parau atu ra, Tātani, eʻita ʻōrua e pohe. ʻUa parau mai ïa te Atua e pohe. Eʻita ʻōrua e pohe, ʻua ʻite rā te Atua ē, ʻia ʻamu noa atu ʻōrua, e riro ʻōrua mai iāna ra te huru. Nōna te reira manaʻo, terā ïa manaʻo e mau ra i roto i te taʻata, ʻia pohe noa atu te taʻata, tē vai ra terā mea e parauhia ra, e tāmatamata noa ʻōna, e ora noa ʻōna. ʻIa, ʻaita, i roto i ʻō, te Atua anaʻe te mea pohe ʻore, Timoteo 1 pene 6, ʻīrava 16. Timoteo, ʻo te Atua anaʻe mea ora e a muri noa atu. Tātou, mea pohe noa tātou, i ora ai tātou, nō te mea nā te Atua i hōroʻa mai i tōna ora i roto ia tātou, ʻia riro mai tātou e taʻata ora. Te ture 10, te nūmera hōʻē, e te tahi e ʻaore. Terā ʻaore, i riro mai ʻōna e taiʻo, nō te mea ʻua ʻāpiti atu te hōʻē i niʻa iho iāna. Tō te Atua paʻi te taiʻo, ʻaita tō tātou, ʻia fāriʻi tātou, nō reira Ietu i nā ʻō ai ē, e ao tō tei haʻehaʻa te ʻāʻau nō rātou, terā ïa taʻata ʻo tē ʻite i te pae vārua, ʻaita tōna e ora nā roto iāna iho, ʻaua te Atua i hōroʻa mai te ora, i riro mai ʻōna i taʻata, taʻata ora. Te ora rā, faʻahaʻehaʻa tātou ia tātou, e tā te Atua e parau mai, e peʻe noa tātou mai tāna e parau mai ra, e ʻeiaha e faʻahuru ʻē. ʻIa faʻahuru ʻē anaʻe noa atu, mea huʻa roa te faʻahuru ʻē ra, mai terā ïa pōpō, nā rāpae atu ai, te tāpaʻo noa atu, e mea nā te hiti roa, tano atu i te pou, e ʻaita rā te ʻoroto, terā pae hoʻi. Parau anaʻe te Atua ē, ʻeiaha e faʻateitei, e auraro i te Atua, haʻapaʻo mai tā te Atua e parau ra. Tā te Atua ïa e hinaʻaro. ʻIa ʻore anaʻe e haʻapaʻo, i reira e ō mai ai terā mau manaʻo, e manaʻo atu ra tātou ē, te Atua terā e fifi ra. Te ʻenemi ïa terā e hinaʻaro e parau ē, ʻia tae anaʻe mai fifi, ā, te Atua. E ʻere, e ʻere te Atua te fifi, e Atua ʻāfaro, e Atua maitaʻi, e tē hinaʻaro mai ra ia tātou ʻia maitaʻi, e ʻite tō tātou ē, e Atua maitaʻi, e te parau tāna e hōroʻa mai ra, e ʻere i te parau teimaha, e parau māmā, e ʻōhie, nā roto rā ia Ietu, e te mana o te Vārua Maitaʻi. Te tahi ïa manaʻo ʻia faʻaitoito ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana. Faʻaoti atu roa i tō tātou pure. ʻOia mau, e Pā, e Atua maitaʻi roa ʻoe, e ʻo tā ʻoe e hinaʻaro ia mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, ʻia haʻapūai i te reira parau i roto i te ao tāʻātoʻa. E Atua maitaʻi ʻoe, tā ʻoe parau, e ʻere tā ʻoe parau i te parau teimaha, e parau e faʻaora ra, e haʻamāmā i te oraraʻa o te taʻata. Tauturu rā ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, ʻia tiʻaturi atu ia ʻoe, ʻia au te tiʻaturiraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, ʻia au i terā pāpaʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, nō te Apotarupo pene 14, ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, tei haʻapaʻo i tā ʻoe parau, i tā ʻoe ture, e ʻo tei mau i te faʻaroʻo o Ietu. Tā mātou ïa pure faʻatae atu nei, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, rātou tei faʻaroʻo mai, mātou tei paraparau atu, mātou pāʻatoʻa tā ʻoe i faʻaʻohipa, i roto i te faʻateiteiraʻa i tō ʻoe ra iʻoa. Tā mātou ïa pure, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.